Вад лагьай гьадис муьжуьд гьадисдикай Гьафиз ибн Ражабан, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Иншаллагь, къенин чи гьадис: пара тӀуьн бедендин хестевал я, начагъвал я. Лугьузва Микъдад ибн Маъдалаз, сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلم-ди лугьудайла вичиз ван атана: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطن. Адаман рухвайри, инсанри чпин руфунлай шар, зиян авай къаб ацӀурнавач. Яни виридалайни шар, зиян авай, зарар авай ацӀурзавай къаб руфун я. بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه. Инсандин далу хуьн патал са тӀимил тӀуьн бес жезва. КӀвачел акъвазун патал, яни яшамиш хьун патал. فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. Эгер мад артух нез кӀан хьайитӀа, пуд чкадал пайрай руфун: тӀуьниз, хъуниз ва нефесдиз. Нефес рагьат хьун патал. Имам Агьмада, Тирмизиди риваятнава ва масабуруни. Имам Тирмизи лугьузва хьи, حديث حسن. И гьадисди, яни, тӀуьнин адабар къалурзава, чӀехи гьадис я им. ТӀимил тӀуьна кӀанзавайди ва ам сагъламвал я. Пара тӀуьрла начагъ жезва, хестевалар къвезва. Ва чаз чизва дуьньяда гьикьван исятда хестевалар, начагъвалар ава. Ибн Ражаба лугьузва хьи, Аллагь адаз рагьму авурай: هذا الحديث أصل جامع لأصول الطب كلها. Яни медицинадин эсас гьадис я и гьадис. Вири медицина гьа и гьадисдал хквезва. Вири медицина и гьадисдин къене ава. Куьгьне духтур лугьудай тир машгьур, гьабурукай сад, Гьарис ибн Калада лугьудай, лугьузва хьи, Ибн Ражаба вичин ктабда гъизва: الحمية رأس الدواء والبطنة رأس الداء. Диета, яни тӀимил тӀуьн, къайдадал тӀуьн, дава-дармандин кьил я. Ва пара тӀуьн, къадарсуз тӀуьн, хестевилин, начагъвилин кьил я. Ва رسول الله صلى الله عليه وسلم гьахьтин инсан тир. ТӀимил недай, пара вахтара гишин. Ва асгьабиярни, Аллагь абурулай виридалай рази хьурай, яни гъиле аватӀани, кӀвале аватӀани, пара недачир. Яни артух аватӀа, садакьа ча, жуван балайрал, мукьвабурал харжая. Яни вири вуна тӀуьна кӀанзава. Абдуллагь ибн Умара тӀуьн гъайила, ихьтин са затӀни гъана, жавариш лугьудай са шей. И вуч я лагьана. Лагьана хьи, ам тӀуьр шей руфуна гьялзавай, куьмекзавай, цӀурцӀурайриз куьмекзавай са затӀ я. Абдуллагь ибн Умара лугьузва, за кьуд варди тухдалди тӀуьн тавуна. Яни герек туш лагьай чӀалаз лугьузва ам. Са риваятда 15 йис лагьана вичи тухдал нен тийиз. Бухари, Муслимдин гьадисда лугьузва хьи, муъминди са ратуниз незва, кафирди ирид ратуниз. Мана ам я хьи, яни адабдал тӀимил незва муъминди, кафирди шагьватдал пара незва. Ва имам Муслима гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, садан тӀуьн кьведаз бес жезва. Кьведан тӀуьн пудаз, пудан тӀуьн кьудаз бес жезва. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم гьадис Бухари ва Муслимди я, лугьузва: خير القرون قرني. Виридалай хийирлу поколение зи поколение. Асгьабияр. Ахпа гьадалай кьулухъ къвезвайбур, ахпа гьадалай кьулухъ къвезвайбур, ахпа къведа ахьтин инсанар, шагьидвал авурла, шагьада кьабулзавач. Вичиз хиве авачир кӀвалах, вичи вичиз хиве кьуна кьилиз акъудзавач. Ва абурун арада куьквал пара жеда. Куьк. ЯцӀувал пара жеда. Ва Аль-Баззаран гьадис, Гьафиз Аль-Иракъиди гьасан лагьанва иснад. Аллагьдин Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: виридалай шар инсанар зи умметдин абур я, гьар са жуьре рангунин тӀуьнар, пекер алукӀиз, Аллагь Тааладин ниметар нез, югъ-дил зи балтун хьиз рахазва. ويتشدقون في الكلام, яни пара рахазва. Чаз аквада хьи, инсанар цела югъ рахазва, месикай къарагъна ксун хъийидалди рахазва. Ва чна гьадис лагьанай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай: Аллагьдихъни ва ахиратдихъни иман гъанвай касди я хийир рахазва, я кис жезва. Ва ахирдай Аллагьдиз дуьа ийизва за и гьадисдиз амал ийидай чаз тавфикъ гурай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Гьадисдин мана куьрелди ван, яни тух жедалди тӀуьна кӀанзавач. Гьам я, والله أعلم.